بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун массане. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Марха, Ӏибадат Дала къоабал долда. Тахана дувцаргда-кх вай бусалба наха саг накъавоалаш хилар. Из мел пайдане да, из мел маьл болаш хӀама да. Из белгалдергда-кх вай. Дала Къуръан тӀа аьннад-кх: أستعيذ بالله، وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Дика делаш, йоах Дала, даькъала хургда шо. Саг дикаш деш хуле, из даькъала хургволчарех хила аьттув ба цунна. Хургба из аьнна Дала Къуръан тӀа аьннад. ТӀаккха ший низ ма кхоачча уж дикаш, шийгара карагӀдоалаш, шийна гонахьарча наха уж дикаш дӀадеш хила веза бусалба саг. Шийгара пайда дӀабоалаш, миччахьа мара ше ца хиларах. Миччахьа мара ше ца хиларах, шийгара дика дӀадоалийташ, наха накъавоалаш, наха пайдане волаш хилара маьл болча белхаех, цун моттиг, дарж, цун укх дунен тӀа вахача хана лакхдеш, къематдийнахьа цун ялсмале хулдеш йолча белхашта юкъера болх ба из. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل. Шух цхьанне ший вешийна новкъостал де аьттув болчо, цунна пайда бе аьттув болчо, из хьадолда, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. МоллагӀча тайпара ший бусалба вешийна гӀо де аьттув болчо, из хӀама хьадолда, аьннад Пайхамара. ТӀаккха наха накъавоалаш хилар малагӀча дарже вуг цу сага аьлча, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Наха юкъе эггара Далла дукхагӀа везаш вар малув аьлча, наха эггара пайданегӀа вар ва шоана, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Наха эггара дукхагӀа накъавоалаш вар, АллахӀа эггара дукхагӀа везаш вола лай из ва шоана. وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور يدخله على مسلم. Эггара Далла дукхагӀа безаш бола болх малагӀа бар ба аьнна аьлча, лакха волча Далла эггара дукхагӀа безаш бола болх малагӀа ба аьлча, бусалба саг Ӏа гӀадвигар, цун дег чу Ӏа паргӀато яр, цун дог Ӏа гӀоздаккхар да хьона, аьннад. МоллагӀа хьай бусалба воша Ӏа гӀадвигар, эггара Далла дукхагӀа безаш болча Ӏамалашта юкъера, белхашта юкъера болх ба хьона из, аьнна. أو يكشف عنه كربة, е хьай цу веший гӀайгӀа Ӏа дӀаайяр, цунга бена болаш бола бала, гӀайгӀа цунгара Ӏа дӀаайдар, из а Далла дукха безача белхашта юкъера болх ба хьона. أو يقضي عنه دينا, е цу хьай бусалба веший декхар, цун хьалхара Ӏа из дӀадалар. Декхар хьарча воаллаш вола саг, из дӀадала низ ца кхоачаш воаллаш вола саг, из хьайна хьахайча, из дӀадала хьа аьттув болаш хьо вале, цу хьай бусалба веший декхар Ӏа дӀадалар. ولئن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا, аьнна, аьлар йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Сай веший гӀулакха араваьнна со, аьнна, дӀавахар цхьаннахьа, сай бусалба веший, сай веший гӀулакха, цун хьашт кхоачашде, аьнна, араваьнна со дӀавахар укх маьждига чу, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Пайхамара из оалача хана Мадинате маьждиге хиннаб уж. ТӀаккха вайна ма харра, цу чу хьаяь Ӏамалаш тӀехьа совйоахаш, цу чу даь ламаз тӀехьа совдоаккхаш мелагӀа, иззал еза моттиг мий из. Укх Мадинате, укх са маьждига чу бӀарчча бетта иӀтикаф дарал дукхагӀа ма деза сона сай бусалба веший хьашт кхоачашде, цунца цхьана араваьнна со дӀавахар, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Иззал чӀоагӀа Пайхамар ше сутара хиннав, шийна уллув лелаш бола ший новкъостий хьашт кхоачашде араваьнна дӀавахар, цар хьаштага хьажар. ومن كف غضبه ستر الله عورته. Ший эгӀазло хьулъяь волаш вола саг, ший эрсий меттала аьлча, гнев ӀотоӀаяь хинна волаш вола саг, Дала цун Ӏоврат дӀахьулдергда йоах. ومن كظم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة. Из ший эгӀазло дӀахьулъяь саг, малагӀа, мишта хьулъяьй цо из? Масала, шийна даь долаш дола цхьа во, из юха чӀир эца низ боллашехь ше, из хӀама юха цунгара цӀадаь, вай меттала аьлча. Из цунгара юха цӀадаь, ше низ кхоачаш воллашехь, из ший эгӀазло ӀотоӀаяь хинна волаш вола саг, цун къинтӀера ваьнна, из дита волаш волча цу сага, Дала цун дог къематдийнахьа дог дахарал хьалдузаргда-м, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Дог дахарах хьалдузаргда цун дог, Даьла къахетама дог дахарах хьалдузаргда цун дог. ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى تتهنأ له أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام. Ший веший хьаштана араваьнна, цун цхьа гӀулакх кхоачашде аьнна, цхьа хьашт цун кхоачашде аьнна ваха хинна волаш вола саг, цун из хьашт кхоачашдаллалца, цунца цхьана дӀа а ваха, из хьашт кхоачашдаллалца, цу ший вешийца цхьана хинна волаш волча цу сага, цун когаш кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, когаш лужача дийнахьа, когаш чӀоагӀдергда цун, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وإن سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل. Боккъала, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ирчача гӀулакхо, воча гӀулакхо хьадаь долаш дола хьа дикаш доаду хьона, дӀадоах хьона цо уж, толхаду хьона цо уж, كما يفسد الخل العسل, кӀанзо, уксусо моц толхадарах тарра, воча гӀулакхо хьа Ӏамалаш толхае дӀайоаккх хьона, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Пайхамар ше аззал ший веший, шийна уллув лийнна болаш болча ший бусалба вежарий, ший новкъостий хьашт кхоачашде сутара хиннав. Эггара Далла дукхагӀа безаш болча наха ягӀа нах ба, наха пайдане ягӀа вар, наха накъавоалаш ягӀа вар, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта цхьаькха сахьихь хьадис да Абу Хурайрата дийца, رضي الله عنه, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад аьнна: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Укх дунен чу, укх дунен баланах, укх дунен гӀайгӀах, бала гӀайгӀа ший бусалба вешийгара дӀаайя хинна волаш волча цу сага Дала къематден халонах, къематден балах, саготонах бала дӀаайбергба цунна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ومن يسر على معسر, декхар хьаьрча цхьа готто хинна йолаш волча сага, цунна паргӀато яь хинна саг, из гӀадвига хинна саг, цунна тӀера из декхар дӀадаьккха, дӀаденна цунна хьалхара. يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Укх дунен чу а, къематдийнахьа а Дала гӀадвуг ма вий из, Дала паргӀато луг ма йий цунна. ومن ستر مسلما, бусалба воша ший дӀахьулваь хинна волаш вола саг, цун айп, цун Ӏоврат, цун гучадаккха йиш йоацаш дола моллагӀа хӀама из дӀахьулваь хинна волаш вола саг, ستره الله في الدنيا والآخرة, укх дунен а, къематдийнахьа а Дала из дӀахьулвергма вий, ший бусалба воша дӀахьулваь хинна волаш вола саг. والله في عون عبد ما دام العبد في عون أخيه. АллахӀ ший лайна гӀо деш ва хьона, аьннад Пайхамаро, из ший лай ший вешийна гӀо деш мел волча хана. Ший вешийна из гӀо деш мел волча хана АллахӀо цунна гӀо дергда хьона, аьнна. ТӀаккха цудухьа из наха гӀо дӀадеш волаш вола саг, шийгара пайда дӀабоалаш вола саг ва, эггара хьалха шийна пайда бу цо. ХӀана, Дала цун хьашташ кхоачашду. Дала эггара дукхагӀа безачарна юкъера хьаву из, из хӀама бахьанца. ТӀаккха Пайхамара цхьаькха къамаьл даьд, عليه الصلاة والسلام: على كل مسلم صدقة. ХӀара бусалба сага тӀехьа да хьона сагӀа далар, аьннад Пайхамаро. قالوا: فإن لم يجد, аьнна, тӀаккха сахьабаша хаьттад, тӀаккха сагӀа дӀадала цун аьттув беце, цунга из деце, аьнна, аьлча, فليعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. ТӀаккха ший дегӀаца, ший къахьийга из болх баь дале, из рузкъа хьа а даьккха, тӀаккха сагӀа дӀалургда цо, аьннад Пайхамаро. Иштта сагӀа лургда цо, аьнна. ТӀаккха قالوا, сахьабаша аьлар йоах: فإن لم يستطع أو لم يفعل. ТӀаккха цунна из болх бе, из напагӀа хьадаккха, из рузкъа хьадаккха цунна низ ца кхоаче, е низ кхоачашехь цо из хьа ца дой, тӀаккха фу хургда, аьнна, тӀаккха мишта баккхаргба из маьл, яхаш, иштта дӀатӀахийттад сахьабаш. قال, тӀаккха Пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: فيعين ذا الحاجة الملهوف. Геттара гӀайгӀа йолаш, боккъонца цхьа хьашт долаш волча сага цунна гӀо долда цо тӀаккха, аьнна, цунна гӀо дергда цо тӀаккха, аьнна. قالوا, тӀаккха сахьабаша юха дӀатӀахаьттад: فإن لم يفعل, нагахьа санна из цо хьа ца дой, тӀаккха Пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: فيأمر بالخير, тӀаккха дикадар де аьнна аргда цо, аьннад. Дика хӀамаш де аьнна аргда цо, аьннад. Из сагӀа далар санна маьл хургба цунна, аьнна. قال: فإن لم يفعل, из цо хьа ца дой, аьнна, Пайхамарга юха хаьттача, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: فيمسك عن الشر, тӀаккха воча хӀаманах юхакхетаргва из, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. فإنه له صدقة, из а цунна сагӀа деннаш санна маьл болаш да, аьнна. Эггара кӀезигагӀа дола хӀама, нагахьа санна наха кхы цунна пайда дӀабе, сагӀа дӀале, гӀо де цунна аьттув ца боале, во хӀама ца деш из Ӏийча а, цунах а сагӀа деннаш санна маьл хул цунна. ТӀаккха Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ше а, цун уллув лаьтта болаш бола уж сахьабаш а, уж хьалха дӀабаха болаш бола уж дика нах а, уж даиман цу наьха хьаштага хьожаш, наьха хьашт кхоачашдеш, дий-бийса ца къовсаш, шоай дарж ца къовсаш, моллагӀча дарже шоаш бале а, иззал чӀоагӀа наьха хьаштага хьожаш хиннаб уж. ТӀаккха Ӏали бин Аби ТӀалиб, вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь-веший воӀ. Цо Кумайл бин Зияд яхача ший новкъостага васкет даь хиннад цо. Аз васкет ду хьога, аьннад цо, хӀай Кумайл, даиман наьха хьашташ кхоачашдеш, наьха хьашташ кхоачашде гӀерташ, царна фиаш хьожаш хилалахь. Бийсан уж бийшача хана а, царна ца ховча хана а, цу наьха гӀулакхаш кхоачашде гӀерташ, цар хьашташ кхоачашде гӀерташ хилалахь. Масса долаш дола хӀама хозаш волча АллахӀах аз дув ма буъ хьона, аьнна, аьлар йоах Ӏаьлас. Ӏа бусалба сага гӀоздаьккха долаш дола дог, Ӏа цхьан бусалба сага дог гӀоздаьккхача, Ӏа цунна цхьа паргӀато йича, цун дег чу Ӏа гӀадвахар кхеллача, из цунна Ӏа дог гӀаддигача, Дала из хӀама бахьанца цхьа дика хӀама кхолл хьона, дика хӀама кхолл хьона, из дика да догӀа дийлхача, хий чукхийттача метте гулдала, аьнна, сихо юкъ цо. Чукхийттача метте сихонца хьагуллу-кх из хий, хий Ӏадахийтача, догӀа Ӏадийлхача. Из сиха, из хий гулдаларах тара, из Дала хьакхелла долаш дола дика хьона во тӀакхаьчача, иштта хьона из во юхатохаш да хьона, хьо лоравеш хургда хьона, аьнна, аьлар йоах Ӏаьлас, Даьла раьза хилва Ӏаьлана. Иззал вайна пайда беш да наха вай дика деш хилар. ТӀаккха Ӏумар, Даьла раьза хилва Ӏумара. Ӏумара цӀерагӀа, цу тайпа Ӏумара наьха хьашташ кхоачашдеш хиларах дувцараш дийца варгвоацаш дукха да. Цкъа Ӏумара Аслам яха, Зайд бин Аслам хиннав-кх. Цунца цхьана из водаш, гаьна цхьа цӀи йоагаш, иштта бӀаргадайна хиннад цунна. ТӀаккха аьннад цо: «ХӀай Аслам, вале дӀатӀаваха хьожа вай цӀи йоаг да метте, бийса хиннай-кх из, из делхаш бераш хиннад, фуд хьожаргда вай цига», аьнна, дӀатӀаваха, иштта салам денна, хьагаргадаккха пурам дарий тхона, аьнна, пурам дийхад цо цу кхалсагага. ТӀаккха кхалсаг хиннай берашца йоалаш. «Дика да хьона хьо воагӀе, пурам да хьона», аьннад цо. «Дика да хьона хьо ца воагӀе, дӀагӀо», аьнна. ТӀаккха укхун кхалсага ховш хиннадац Ӏумар малув. Цигача дӀатӀаваха, хӀанад укх бийсан иштта сихо кхесташ, мишта да аьлча, шелало, иштта кхестаду тхо, шелало а, моцало готта кхест тхо, аьннад цо. ТӀаккха из бераш делха хӀана делх аьнна аьлча, иштта моцал делхаш бераш, аьннад. ТӀаккха яй тӀа ма латте хьа цӀера тӀа, аьннад цо, ца яьча фий хьа, аьнна. ХӀама яц, аьннад цо, уж бераш Ӏехаде, аьнна. Цу берашта даа хӀама да аьнна хеталу долаш, уж бераш совца долаш, уж дӀатӀавсалца, уж Ӏехаде аьнна, аз дӀатӀаоттабаь, иштта яй ба из, аьнна. ТӀаккха цигача метте цу кхалсаго аьннад: «АллахӀ ва-кх сона Ӏумара юкъе, тхона юкъера да хьона, АллахӀ ва-кх цу Ӏумарага, Далла дӀалу-кх аз болх, цу Ӏумара болх», аьнна, аьннад цо. Ӏумар цу замана паччахь хиннав, бусалба нах тӀаэтта паччахь хиннав Ӏумар. ТӀаккха: «Ай, Дала ший къахетам болба хьох», аьннад Ӏумара, ай, Ӏумар ше ва из къамаьл цунга дӀадер. «Ай, Ӏумара мича хов, аьннад, хьа хьал?» «Ай, аьннад, тхона тӀаэтта, аьннад, тха хьал ца довзаш ва-кх из тӀаккха», аьннад цу кхалсаго. ТӀаккха: «Хьавалал соца, хӀай Аслам», аьнна, из шийца цхьана хьавена волаш вола ший новкъост ийца, цар еррига даа хӀама чулеладеш моттиг хиннай-кх цар, хьоар а, кхидар. Цига сихонца дӀа а ваха, цунна эшаш болаш бола кхача, яа хӀама хьаийца, шоашта: «Хьагиттасал сона ер», аьнна, аьлар цо йоах цу ший Асламага. ТӀаккха Асламо аьннад: «Аз дӀахьоргба, аьннад, аз дӀахьоргда ер гали, аьннад, хьона хьалхара аз дӀахьор ер», аьнна. «Ай, Дала вахийта хьо, аьнна, аз хьаста, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа са къинош хьо де Ӏа иштта, хьагирдолаш Ӏа гали», аьнна, шийна хьагирделта. Ше из бусалба наьха паччахь ва из, цу замана цул лакхагӀа дарж долаш саг вац. Иштта дӀа а ваха цигача метте, аз дӀахьедергда хьона, е песк дале, из цу яьчар да хьона. Аз из хӀама Ӏочутасс, хьоар яле, цига ше хьаена езаш йола хӀама Ӏочутасс, аьнна, из даа хӀама хьакийчдаь царна, хьайга яле пхьегӀа хӀама хьая, аьнна, цунга пхьегӀа хьа а яйта, хьа а долаш царна, яле аз хьадоаладергда цу берашта даа хӀама дуаде, аьнна, берашта даа хӀама дуадаь, уж бераш ловза дӀадоладаллалца хьаюстара ваьнна, цига царгахьа дӀа а хьежаш лаьттар из йоах. ТӀаккха бераш шоаш диза ма даьллинге хьалейза-лейза, цига сатийна тхьайса дӀадахар йоах. ТӀаккха цунца хьавена волаш вола цу Асламо: «Яа хӀама кийча ма яьй вай, даа хӀама долхац вай», аьлча, йист ца хулаш царгахьа дӀахьежаш лаьттав из. ТӀаккха из берригаш болаш ше баь ваьнначул тӀехьагӀа, моцало, иззал дийхьа бийса йоа яьяр хьона цар. ХӀанз сона бӀаргадайнар сайна бӀаргагуллалца укхазара дӀаваха лайнзар сона. Цудухьа иштта лаьттар со укхаза хьежаш, аьнна, аьлар йоах. Иштта наьха хьаштага хьожаш хиннав Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Ӏумар паччахь волча хана Ӏубайдуллахь бин аль-Джаррахь яхаш Даьла Элчан сахьабех цхьа асхьаб хиннав-кх. Из волча вахийтав Ӏумара, цхьа ахча а ийца, хьай хьашт кхоачашдергда Ӏа, хьай хьаштана дӀадахийталахь ер ахча, аьнна, масайтта дошо да хьона дирхьам а ийца, вале, из волча дӀагӀо, аьнна, цхьа саг вахийтав Ӏумара. ТӀаккха цхьан сахьта гарга цун юххе сабар делахь, аьннад Ӏумара ший дӀавахийтача цу сагага. Цхьан сахьта гарга цун, Ӏабдуллахь бин аль-Джаррахь цун юххе сабар делахь, аьнна. ТӀаккха из рузкъа ийца дӀа ма ваххингехьа, иштта бусалба наьха паччахь волаш вола Ӏумара хьадайтад ер рузкъа, аьнна, аьлча, Дала къахетам болба, Дала ший къахетам дӀакхеболба цу Ӏумарах, аьнна, сиха из хьа мел денна долаш дола дошо, из дирхьамаш, цхьа дирхьам ший цӀагӀа ца дуташ, хьал ер хьанехк дечоа, ший хьатӀавийха цхьа саг, хьал ер хьанехк дечоа дӀалелахь, ер дӀачоа дӀалелахь, аьнна, цхьа дирхьам ший цӀагӀа ца дуташ, из дола дирхьам дӀадийкъар цо, йоах. Иштта МуӀаз бин Джабал волча вахийта хиннав Ӏумара. Цхьа ахчан боарам ийца, хьай хьашт кхоачашде дӀа, бусалба наьха паччахьо хьона хьадайтад ер рузкъа, аьнна, дӀавахийтача, ший лай йолаш йола кхалсаг хьатӀайийха. Иштта тхьовра мо Ӏумара ловца а баьккха, Дала къахетам болба Ӏумарах, Дала цу къахетамах дӀакхеволва из, аьнна, ший лай кхалсаг хьатӀайийха, иштта хьанехк дечоа, дӀа лоалахочоа, хьаллучоа дӀалелахь из ахча, аьнна, из ахча дӀалуш воалаш, сесаго, цу МуӀаз сесаго хьатӀаена: «Ай, хьай МуӀаз, вай ма дий мискнах, вай ма дий хьашт долаш мискнах, вайга хӀама мичай далахала», — аьнна, аьлар йоах цун сесаго. ТӀаккха цо из оалача юкъа, ер дӀадийкъадар дийкъа ваьнна хиннав, ши дирхьам мара ца дусаш. «Дика да хьа, ер да-кх хьона тӀаккха», — аьнна, ши дирхьам дӀадалар цо цунна, йоах. Иззал шоашта цӀагӀа, шоашта хӀама лаьрхӀа хӀама дита ца гӀерташ, наха из дӀалуш, нах гӀадбига гӀерташ, наьха хьашташ кхоачашдеш, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун уллув мел лаьтта болаш бола сахьабаш а иштта хьабаьхкаб. ТӀаккха Фудайл бин Ӏияд яхаш иштта, дий хьона, дикача нахах саг ва-кх. Из волча цхьа къонах вена хиннав, из волча, цунгара цхьа хьашт, цхьа хӀама деха, аьнна. ТӀаккха Файд бин Исхьакъ яхаш цхьа саг хиннав цун уллув, цун мутаӀалим волаш. ТӀаккха из хьавена волаш вола саг цу Фудайлага геттара чӀоагӀа дехар деш хиннад цо. Цхьа ший хьашт хьакотдаь ца Ӏеш, цхьа геттара хуле, эрсий меттала аьлча, цхьа настойчиво, геттара чӀоагӀа, дий хьона, ший хьашт, ший бала хьакотбаьб цо. ТӀаккха укхо, дий хьона, Файд бин Исхьакъо аьннад-кх: «لا تؤذ الشيخ», ай, шайха низ ма бе, аьнна, цхьа иштта бехк боаккхаш аьлар цо, йоах. ТӀаккха цу Фудайла аьлар, йоах: «اسكت يا فيد, саца дӀавала, ма сецаве из», — аьнна, аьлар цо цунга, йоах, бехк боаккхаш. Цхьа иштта шогах: «Саца», — аьнна, соцавир цо из, йоах. «أما علمت أن حوائج الناس إليكم نعمة من الله عليكم». Хьона хаций, аьлар цо, йоах, нах хьога хьашт хилар Дала, нах шуга хьашт хилар Дала шоана денна долаш дола ниӀмат да хьона из. Из нах шо хьашт долаш, шуга хӀама деха аьнна, нах шоана хьатӀабахкар Дала шоана денна долаш дола ниӀмат да хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. «فاحذروا أن تملوا النعم». Из Даьла ниӀмат кӀордарах лоралелахь, аьнна, аьлар цо, йоах. «فتتحول». ТӀаккха уж ниӀматаш, из хьал, из латташ дола хьал хувцадала йиш я хьона. Хьо цхьаннахьа хьашт деха дӀатӀаваха йиш я хьона, из хьал хувцадала йиш я хьона. «ألا تحمد ربك أن جعلك موضعا تسأل». Далла хоастам бац Ӏа, Далла хам бац Ӏа, хьо волча нах деха хьатӀабахкар. «ولم يجعلك موضعا تسأل». Хьо деха дӀа а ца вахийташ, хьо волча нах деха хьатӀабахкарах Далла хоастам бац Ӏа, аьнна, иштта бехк баьккхар цо, йоах, ший мутаӀалимах. ТӀаккха уж хьалха дӀабаха болаш бола уж дика нах, уж салафу солихь аьле оал-кх вай царех. Цар оалаш хиннад цар: «Тхо Даьла ма даггара, тхо юха дика дӀаде хьажача а, тха низ кхоачаш боацаш долча белхаех болх ба тха хьашт кхоачашде», — аьнна, тхона цу хьашт, тха хьашт кхоачашдаь волаш волча сага, цунна юха лерхӀам дӀабе низ кхоачаш бацар тха, аьнна. ТӀаккха тхьовра юххьанца дӀадоладеча хана вай хьоахадаь долаш дола хьадис. Из наьха хьашташ, наха накъавоалаш волаш вола саг, АллахӀа эггара дукхагӀа везаш вола саг ва, аьлар-кх вай из. Уж нах цунга хьашт болаш, уж цунна дӀа ца ухаре, кхоачаргварий из тӀаккха цу дарже. Цудухьа наьха хьашташ саг кхоачашдеш хилара, цо шийна эггара хьалха боаккха пайда бу цо. Веза хинна волча АллахӀо воаш мел даха, воаш мел лела, воашта уллув лелаш болча вай новкъосташта, вай вежарашта, вай гаргарча наха пайда дӀа а боалаш, иштта хила Дала пурам лолда вайна. АллахӀа эггара дукхагӀа дезаш долча наха хилда вай. Веза хинна волча Дала из мархий бутт кхаба ма безза кхаба, укхунна лерхӀам бе ма безза лерхӀам бе Дала пурам лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.